Hello! Hello, uncle ko nga Daris, nga kapitan dita barangay mi. Kumusta kayo dyan, uncle? Ket mayat, uncle, no adda kay iti mabuting kalagayan. Ay, ket nakatawagak, uncle, ta agpabaksak nga sumangpet to no Disyembre, ket nalagipka man. Kunak, sino koma pay ti uncle ko nga kapitan nga nakaan-anos latta nga agdengdengngeg dagiti irep-report ko, uray awan ti aksionna? Kasi kalak, uncle. Why? Wala, uncle, ta alam to ken ni nana, ta ianak dagitoy, saksaganak ti box ko. Why? Ay ka, isurprise ka koma. Ket, ibagako na, iti ginatang ko ken uncle. Why? Wala, uncle. Ay, apo, uncle. Ipawitan ka ti, uncle. Kukod ti babaw. Why? Wala, uncle. Kukod ti babaw. Kauna, kapadasem met ati mangan iti kunkunada nga Koreano nga baboy, uncle. Ket nakita ka ta tindaan ta ti daytoy. Ket nalagipka. Ata managkukkukod ka met, uncle. No kasta nga dadildilot ko, kukod latta met ti request mo. Isu nga inyalan ka, uncle. Inyalan ka pay a ti African hitaw. Nay! Apaunay, uncle. Apaunay, deti nga paltat, uncle, ket nangina. Kauna, nag-eroplano nga umay diti Korea, gapu Thailand, sa umay man dita Pilipinas, ay. Kaga round trip na. Wal, uncle, sakto to, daytoy, naimas deti nga itunaw. Ipangasmonto man dagiti kaingumam. Wal, uncle. Inggatangan ka pay a ti, deti, nay. Jacket, uncle. Pang winter jacket. Naimeng detoy. Permi, anay. Ay, kauna. Awan pay ti winter dita, uncle, ngem sagsaganaan ta. Ta deti kunkunada nga climate change. Kahana. Handa ka katawaan deti no isuot mo kada aldaw. Ta no kellaat latta nga agtudo ti snow, di nakasagana ka. Suda nto katkatawaam. Kasta man, Boy Scout, walang ngaraw. Laging handa. Wal, uncle, inyalan ka pay ti, uncle. Winter pants. Detoy, aw. Wow, naimeng pay detoy nga winter pants, uncle. Permi detoy, ah. Matibay detoy, uncle. Amom detoy pantalon ti bombero. Kasdi ti katibay na. Ti testing mo to, ah. Padasem to ti umasak ta kabakiran ta. Kunam no kasla la pagdalanan ti banyas ta pagasakam. Matibay daytoy, uncle. Ken no kayat mo to agsigurado, di ipadas mo to pay ti, uncle. Puuram ta balay, saka magna, usar daytoy. Permi nga dumapo ata pagnaam. Aywan, adda pay maysa, nalipatak pay, kompleto ko na. Inggatangan ka pay, uncle, ti pang winter nga kallugong, nay. Naimeng pay deti, nay. Adda pay yubyob na ta likaw. Kasla ka la ti soldado nga Hapaw. Ay, uncle, mayat detoy. Na, matibay pay deti ah. Wen, matibay. Ipadas mo to gid ya. Isuot mo, sa mo, ano, ti payubyob na. Palkam ti dos por dos ta likod ta ulom ta. Dinto matukkol ta dos por dos. Wen, uncle. Wen, dili cooking ka, wen. Ing-ingudom to detoy. Wen, uncle, kao. Alang araw, ta kasdiay to latta. No dumanon to detoy para Disyembre, ipabaksak to no bigat. Alaem to latta ken ni nana, uncle. Wen, ano saan to basi deti ah? Kukod ti baboy, paltat, winter jacket, winter nga pants, ken deti kallugong ti Hapaw. Wen, uncle. Kauna. Kasta man met ti nadungngo nga kaanakan. Only Isaac knows. Sige, uncle. I love you till death do us part.